Baba, orayı çek ya. Baba, ben çekeyim. Hala mi, qewet bo şima rê. No nanê çiçî yo şima pewjenê? Xelî yo yoxsa cewî yo? Xelî yo, xelî yo, cewî. Cewî nêmend? Nê, nê. Kes dano zaman nanê cewî weno? Dano zaman nanê cewî. Şima peki zamanında nanê cewî werd xa? Werde, o. Îs. Werde, ma nanê sûrekî. Nanê sûrekî? La cewî o. He. Sûrekî ma de. Peki nanê gilgilî ya? Gilgilî ma. He. Peki wayam, şima yî wardo? He. Şima, şima kotî ra yê? Ma Asnora. Belwan ra. Yanî Qelecixa cêr a. Peki şima nika çi qezîya? Dew de erd merdê şima nêmenda? Şima çiçî mendo mesela? Çiçî mendo? Rez mendo? Erdê ma werdî, şimdî kenê xele. He. Şima kenê xele. Peki pa nehey nêbenê? Nehey bikarê. Benê. Peki incîlî? Olsun Ege. Încîlî çinî yê? Rez? Rez esto, tamam. Peki, mêrdek çi kar keno wayam? Mêrdek xo rê ustayîn keno. Ustayîn keno, sek, sek. Tamam. Xatir de şima. Şima na sergiya mi eşnawa? Şima na sergiya mi, fotoğraf sergisiya mi eşnê? He, şima qa amê? Ha. Bêrê zîyaret kerê de, wa hêgan em şima biyaro. Evet, tamam. To diya hêgan em sergiya mi? Yok. Sen yok. Cumhuriyet 2. Cumhuriyet nasıl ya? Kaçıncı sınıf? Dördüncü. Sizin o, sizin sınıfı getirmediler? Yok. Sinifa şima nêardi? Mahrî ma va wa biyaro bonda. Selahaddin Xoca va mi pêro riştê. Demek raşt nêvato bonda. Evet. Şima tamam, wa hêgan em şima biyaro. Evet. Bêrê seyir kerê. Zaten belaş a, herkes yeno. Tamam. Tamam. Oldu. Xatir de şima. Evet. Allah şima ra razı olsun. Şima ya.